He me'u. He me'u. Dadao, ofanö halöŵö, aliokö, mofanö bapamö. Aliokö, halö araba nagu mege manö uzugi-zugi'ö. Ah, no paya nagu garesa me'u he. Ena gusane aku bözi da'e, mama, bena gina i bözi 1, bözi 1, mama. Na, olofo bapau, aliokö ofanö. Hada manö ya ha khöu bai la'ö, ala areu'ö. Tae lokö. Ofanö. Wangi ngifike bo mege nono alawe da'ö ku ma bada manö i da'ö susugi ita. Jangan ngifike nono alawe me'u. Cuma ya Bang Ebu na lo dia boha lo. Nala se telu fao bala adöi. Omo iya sa mege ba zingagu ba gibangi figua to, to e ba sukina. Ya, iya. Ya, ya, manö to. Yo manö na na mo alo mo ala besi baga-baga to. Ayo kö, kaoso. Ya, ira odo ya ibu ba. Ayo kö, kanö. Ada manö ya, keluar. Alareu'ö. Nike sa mofanö na böu. Ema. Lano ada ku bu. Besi-besi ni zaro ba le to pabuka ula ada halu saya mu neke ya ho. Ana wa iya tu. Ne. Aina tu. Hana. Oda dawa. Ada ya ku zui ba silusan. Ya'ahowu, ira banuada ma'afefu, hewisa duriami, kami berharap semoga kalian selalu dalam perlindungan Tuhan Yang Maha Kuasa. Sebelum kita melanjutkan, jangan lupa untuk menekan tombol subscribe dan juga lonceng notifikasi. Terima kasih telah subscribe channel ini. Ya'ahowu. Ya'ane böma. So ba da'ö mö gabongi sa, si sa ba da'ö lö. Me möido manörö. Lau. So mama-mama hö. So nononia. Na. I nononia hö. Mangowalu nononia nono matua hö gö mama. Na ba hana mangowalu. Mangowalu ya göi. Tenga. Alisa. Tenga da'ö böma. Habisa. Ö'ila mama. Ha. Kan nono matua ba le so nononia. Lau. Awena tumbu. Lau. Ewe i mamania so wahema, mama tamatua hö tö. Ibu uma-umania po yane, po nono sawuyu. Iwa'ö mama lö. Mamane. Inagu amua po nono sawuyu ai ba i uma-uma manö. Lau. Me ula mo gabongi, uane ebati. Eta ile habisa na yadrö, tega na i uma me na mamagu yadrö. Apa ke dödögu mama he. Barögu bareng. Ha? Barögu bareng. Tenga bu ma. Habisa. Tenga, tenga masalah areu. Na, iba me'u. Tenga areu lawa simane, he. Na simane odo re tenga mo, tenga yane, tenga areu mo paloi. Ah, tagi-tagia. Oh ya, iya, bu ma. Ada ya, ada ba tagian iya, ba. So mena dödögu, ba, fa tagian ya gi sana sa, ada ya, ada bale. Imane-mane tödögu, inagu. Aliokö nasa na tönai uma po'ö nono sawuyu gi mamamö, simane nia hö andrö, amu mua wö po'ö nono sawuyu mama. Imane manö wö yane he, imane manö mama da'ö me uma nono sawuyu khö nononia imane. Imanö wö hine, ba ka dödögu. Mane. Lawa ya gami umana tumu. Tenga wö mama, tenga masalah gete wö. Yane wö ma. Irai, raoa, ae, nama mubalui. Ba bisa i, ba me'u. Tenga, tenga yane bu dama, ada tenga larai. Ha mana börö omasido khömö. Iya, iya. Lihat tuh. Ba, ena tina mae. Yane bu ma. Lau? So nono alawe ba desa ma baboni do. No faduhu ta'aga. Lau? Ba tödögu mena khönia bu ma, wa alawödö ba matunö khö bapagu, sökhi dania oya manö khönia, andrö khömu fatunö ya'i, börö omasi'ö khögu göi le ba omasido khömö göi. Ba ena'ö ila ginö si gerai ragu, ba ila ginö si gerai ragu, ya, na möi lö, wa, hewisa iandrö ba mama. Ada manö ya ha ba de di balöna ya habi ke da ke te are no ahori be pake ke te are. Wi, hewisa, hewisa ba mamagu ya ada ba mana le adi mau ka bongo kefe si toroi ba ka ba lamari. Ne, no al gi ke ku baru haone ke se tra ku ba ngakali ya odo. Ti. So da, ai sa le. Ba bu ya to ku bare u ba ga ma dua da. Eh, manu wa ko mege no zatanya nia sare u da odo ha, aja sa da odo ha. Na ho mau bang ko du dania mama. Padahal la dania bözi 5 pagi mofanö mo haleu, awena mangawuli dania bözi 2 ba zi boni nia. Mo haleu. Ena tero dödöku ko wa zui. Ah, le mu ilau da odo ha, ma le ana, oh, ba bölu mo haleu. Lihat so ya to. Aha, ba uwa sa ko mege ofanö haleu. Oh, ba ta ko male ko ba re. Eh, ma. Ana ilo mati ke no la be ta wa re ba. Are. Eh, ma. Ofanö we. Lihat. Ayo haleu. Lihat. Ono huno-huno dödöu, ha? Ya, iya. Ba na are wö dania. Itu manung halöan. Iya, bu saya terima. Ba le buli, bulu ba mama asala yane mena. Wa itu dödögu ke no la lebih. Wa bati saya. Nah, ba ofanö ba de na o itu ba ka dödömu. Imanö ba da'ö ba ngai-ngai dödö zatua, ena'ö böi ari. Eh, saya tahu ku mikir no. Bözi 1 awena maoso. Tarai mene di mulu. Tinggal no waktu ba. Nah. Hah? Anu, ai kasau ke bapa, apa umpau na ke bare, wana, ulo ku bapa uya ha misa. Eh, ma. Ata udo bo fanö do misa, mama tenga le mu hale udo sa mena. Ah, na ba. Ah, no sigi, ai sana celaka na udo misa wa. Ofanö do ini wa kamu. Eh, ma. Awa balagu bari, umu apa ila? Wah, aku, weh.